Ongombe yetu yekura, ongombe nai, ya kondo ondongo rundi hino, ongombe ya hingwa. Ongombe osewa, ovandu ve ri mba. Omukaa Kovingi, omukaendu a kondana. Arikana. Matjani wendjisa. Oro. Tata urondira mu Kongo ba. Makuru mboro mana mboro muketa. Indi mboro mati ya wire Kongo. Katuvi poirere. Tata urondira mu Kongo. Abeisa nozokombe komana, boromana. Onyesera ndu. Onyesera ndu. Amami, ombiro mbunde omunene, okasoko nanga kuma mutwa. Amo mutuna, nama mangwa ama kondiro. Eto baini, Yesu beri sama, ama ama ngere yaina. Okutja omuatje wa mupanga omukuku, So, twa yaraisa kuya kondja. Tareree, tareree. Atu tu honino ari. Peura. Apa ndo ngombe ya pi? Ka ya ita. Kwa ina kutja. Ngu tje onganda po mbe na munu pepe nomukaendu ohorokweva mba. Ngu tje onganda mbo. Peura. Nyameka, kape na mba noni. Me tja, owami omuatje wa Tjondoroko. Mama munene ngu ma kwata mama, ngu ma kwata mama. Mbi ye, mbi ye ku Karamba nai, ngu me ndjiwa onganda ndji. Kevaza wa Katunda. Otja tja, tji mba koka, poo nai tji mba koka, eyuva ndi mbi koka, hi kare nomukaendu wetu ina, tu kare pamwe mba, otjomundu ngwa kaeterwe i yongundwe yandje katete, okutja otji vya koka, mbi toore mbi tware kona ku ma kapakwa ko kotjivango. Ouhatwe imbwi ye tamba, ye ku Karamba. Okay. Oupindi kambo. Ndangi tjinene tjifu. Mu ri pe ngwi wa toora otjikandero nao ma kakanda, poo ma kandere mohoro hi na kutjiwa. Ingo tu nu, ke me eta orousi. One time, wa tja ovengi. Ovandu oveni votjiṋa tji nga vanga, otwa ku ye ovandu, kave na kuvanga, twa pive, uura, tamatisa, onjive, twa ku ye.